جی سنگتاں، شمے نمبراں اسکین کنگا ایں۔ چو اسکین کنگا۔ بھگوان دیا، تم ادھر پہنچ جاؤ، ادھر جاؤ۔ എടാ, ഈ ബ്രാൻഡ് ഇവിടെ. نہیں ہے، چلو اس میں لگاؤ۔ اے دومی جنگا ہے۔ پیڑ کھلا ہے، چیک کرے گا بھائی۔ جا۔ میچا۔ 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 അങ്ങനെ പാട്ട് ഇഷ്ടമല്ല. میچا۔ یکے درتکیں۔ اے ون۔ ഫുഡ് കഴിച്ചാ? ഫുഡ് കഴിച്ചാ? ഫുഡ് കഴിച്ചോടി? ഇതൊന്ന് തെറ്റണോ പറഞ്ഞു. കഴിച്ചോടിയാ? എന്താ കഴിച്ചോടി? പൊറോട്ട. اے بوتن دو۔ മോനെ. ഇതെന്താ റേറ്റ് ഇവിടെ? اے دو۔ 30 സംതിങ് ഉണ്ടോ? 31, 32. അല്ലടാ, കസ്റ്റമറിന്. കസ്റ്റമറിന് 65. سے۔ 64۔ اچھا۔ 60، پانچ۔ 64 کر دو، 64۔ سات۔ نہیں نا؟ چار ہے۔ پانچ۔ سات۔ نہیں، میں پوچھ رہا، سوری۔ اچھا۔ غلطی والا۔ 64 بولا، 1 روپے غلطی ہو گیا۔ ഷെറിന്റെ പ്രൊഫൈലെല്ലാം രസമുണ്ടല്ലോ, ഫോട്ടോ മുട്ടരാൻ പറഞ്ഞു. 64 میں بھی دے گا، آپ کے لیے 100 معلوم ہے، تو 64 دے گا، لیکن കണ്ടില്ല ഈ. آج کل اتنا مہنگا 60 نہیں۔ پوائنٹ ہے۔ مہنگا ہے۔ اس کا اندر سات برانڈ ہے۔ سات فلٹر میں آئرلینڈ میں لیا، تم کو معلوم ہے؟ اس کا برانڈ دیکھو۔ برانڈ میڈ ان اس میں چائنا۔ کیا لکھا دیکھو۔ Made in China. دیکھو۔ ما اچھا سنگتاں چیک کنگا کہ بازیں سنگت بلکہ آستے چیک کنگا، نزاں وتی ٹکٹانی، ما ہمے واستہ کنفرم کنگا، ہر کسی سرا نام لکھتا۔ اے بوتن شمئے چار ٹکٹ مارا ملے۔ شمارا بزاں بانداتا۔ اے شمارا دستا یا۔ او، ون، اے ٹو، اے تھری، اے فور۔